Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'e le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ leh, awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ chi teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 14 te leh 16. Suhˍ chi teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˉ 14 te leh 16. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ dawˇ law leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Nawˬ ve daꞈ ve awˬ lawn ngaˬ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ maˇ peuˬ ve htawˇ, teˇ nyi taˇ vaˇ awˬ lawn oˇ ve htaꞈ ngaˬ k'oˆ tcuhˉ taˍ tuˬ yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 12 te leh 13. Haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, paw sha jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hkanˍ puiˉ la peuˬ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ ve kaˆ ve maˇ k'oˆ, paw sha ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ la peuˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pehꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ hk'e le ngaˬ hui tehˆ mehˆ le, tehˆ mehˆ ve awˬ g'aˇ leh tehˆ shiˆ ve awˬ g'aˇ k'oˆ leh nyiˇ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui tehˆ mehˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ nyi leh mvuhˇ haw, iˉ kaˆ leh ngaˬ hui aˬ miˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ nyi k'o yawˇ ve awˬ g'aˇ yawˇ cawˬ ve yoˬ le. Chaw htaꞈ le ngaˬ hui chaw htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ haw ve awˬ g'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ meuˆ baˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ yawˇ geh lo cawˬ ve yoˬ le. Peuˬ k'o, iˉ kaˆ ve awˬ g'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ uiˍ ve htaꞈ pa taw leh yehˬ teˇ hpaˍ paˆ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o, aˬ miˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ miˍ htaꞈ pa taw leh le, venˇ teˇ venˇ lonˉ lonˉ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ baˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ le, Tawˇdoˍ leh Gawˇmawˇraˆ ve venˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ ngaˬ hui tehˆ mehˆ paˇ-oˬ ve awˬ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o, tehˆ shiˆ paˇ-oˬ ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, iˉ mvuhˇ le, iˉ mvuhˇ k'o g'uiˇ gehˬ jaˇ ve awˬ g'aˇ yawˇ geh cawˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ haw, haw k'o yawˇ geh lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh suhˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ g'awˬ g'a ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˇ le, weˍ laˆ ngaˇ lonˉ k'o uiˍ jaˇ ve htaꞈ, yawˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh le, yawˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ pa taw leh le, iˉ kaˆ hk'aw hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi yawˇ awˬ hoˉ tehꞈ yawˇ htaꞈ shu shawˍ taˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, veuˬ le, lehˇ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ hk'e k'o, lehˇ lehˬ le ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hawˆ tiˍ leh kaꞈ hehˆ dawˬ g'a ve awˬ g'aˇ yawˇ geh lo cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, tehˆ mehˆ teˇ hpaˍ a shaꞈ cawˬ ve a shaꞈ maˇ cawˬ ve chi ve awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e caw caw uiˍ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le yawˇ hui htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh g'aˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve, uˉ nawꞈ nehˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ htaꞈ cuˇ leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi nyi k'o le, chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw chehˇ-a ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, awˬ g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Shaˍ shaˍ leh k'o, chehˇ maˇ sha ve chaw awˬ pon, naˬ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ pon k'o le, awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon, naˆ tsuhˇ juˆ ve, naˆ tsuhˇ dawˬ ve, aˉ lehꞈ g'uiˬ keu ve chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te ve yoˬ le. Chi ve lehˬ le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo loˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ lehˬ le, Jawˇmawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ geh ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui lehˬ le ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e paˇ awˬ nyi ve kaꞈ le, ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, g'a shiˍ chehˇ ve, peuˬ k'o g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e le ve haˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ paiˍ ve awˬ hk'aw lo le, g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo, hpuˇ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, hpeˆ dawˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ le hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ i puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˆ awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e caw caw uiˍ kaꞈ, nyi ma ve awˬ g'aˇ chi i k'ai puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma i k'ai puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui geh lo hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve tehꞈ le ngaˬ hui chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o leuˆ i puiˉ ve yoˬ le. G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hkanˍ maˇ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve, g'a mawˬ chehˇ ve, g'a shiˍ chehˇ ve, g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai tuˬ awˬ pon, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha leh hk'a geh juˇ k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh hk'a geh juˇ k'ai leh G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ yuˬ leh G'uiˬsha hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve chaw awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve shehˆ ka naˉ ehˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi beuꞈ ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ hawˬ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ. Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a mawˬ peuˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ te leh g'a hkanˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kuˬ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi a Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ g'a te chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, yawˇ hui geh lo chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, chehˇ kuiˬ miˬguiˬ teˇ g'uiˬ maˇ cawˬ peuˬ k'o, caˇ ve dawˬ ve peuˬ k'o, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui geh maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hpu shi kaꞈ maˇ cawˬ, miˬguiˬ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ, shu geh ceh teˇ nyi pun teˇ nyi awˬ ceˬ te leh a shaꞈ g'a hu chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ le, shu awˬ ceˬ ceh tiˉ te ve maˇ heˆ le, shu fawˉ mehˍ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui lehˬ le awˬ g'aˇ uiˍ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ hui htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui lehˬ Hpaˍrawˇ hui ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ hui ve awˬ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ nyi leh, yawˇ hui teˇ nyi teˇ nyi kuˬ hk'aˇ ve yoˬ. Yawˇ hui kuˬ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi a le, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ k'ai le. G'uiˬsha chi a yawˇ hui kuˬ hk'aˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh ponˬ tawˆ e ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te leh hk'a sha sha e te leh ponˬ tawˆ e ve g'a ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui tawˆ e ve, tawˆ e chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ awˬ lo le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˍ taˍ ve yoˬ. Peuˬ k'o yawˇ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'e le a Eˇjiˇtuꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ la chehˇ ve, chi ve awˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e te ve le le, hk'aˬ hk'e cawˬ cawˬ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve le, hk'aˬ hk'e cawˬ cawˬ G'uiˬsha htaꞈ loˍ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui kuˬ chehˇ ve hk'aˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh le, G'uiˬsha chi awˬ yawˇ hui htaꞈ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ chi ve htaꞈ kaꞈ nyi hk'oˆ pehˬ leh, yawˇ hui ponˬ tawˆ e g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha lehˬ le awˬ g'aˇ i ve chaw awˬ paˉ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ le yawˇ hui htaꞈ tawˍ daꞈ laˇ chehˇ ve, tawˍ tsuhˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le yawˇ hui hk'e le a hk'a sha sha e te leh maˇ hpanˍ k'ai g'a htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ceuˬ a hpanˍ k'ai g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ lawn ehˉ nyi law teˇ law hk'e le a, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 ka naˉ ehˉ 46 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Daˍviˆ leh Gawˇliˇyaꞈ ve awˬ lawn ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ leh, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ to htaꞈ ngaˆ teˇ hpaˍ leh dawˇ nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ca piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chi ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Daˍviˆ leh Gawˇliˇyaꞈ k'oˆ ve chaw chi nyiˇ g'aˇ chi a peun daꞈ jaˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Daˍviˆ awˬ hk'e leh a shaꞈ kaꞈ i jaˇ, a shaꞈ i jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ maꞈ hpawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, shu hk'e le henˇ jawˬ ve kanˉ kaꞈ yawˇ maˇ g'a te jaw. Ngaˬ hui Hpiˇliˇtiˆ chaw hpehꞈ ve Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ lehˬ Hpiˇliˇtiˆ maꞈ yaˇ hk'aw uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ, chaw teˇ g'aˇ tehꞈ yawˇ hui shawˍ teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, peun daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Daˍviˆ ehˉ lehˬ le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ maˇ kawˆ le, G'uiˬsha geh lo yawˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha leh hk'a geh yawˇ chi awˬ a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Daˍviˆ lehˬ le Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpehꞈ maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve, a lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chi awˬ Daˍviˆ geh lo hpehꞈ tawˆ la tcuh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ hk'e caw caw haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve le, maˇ hpehꞈ g'a-o dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le G'uiˬsha chi awˬ yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ a laˇ k'o, hpehꞈ k'ai g'a ve, hpanˍ k'ai g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ lawn shehˆ lawn teˇ lawn hk'e le a, jawˇmawˇ ma Iˉsaˍtaˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, jawˇmawˇ ma Iˉsaˍtaˆ lehˬ yawˇ awˬ to awˬ pon yawˇ chi awˬ maˇ dawˇ le. Yawˇ awˬ to awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ, yawˇ chaw ceuˬ ponˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh G'uiˬsha geh lo yawˇ k'awꞈ lawˬ yuˬ ve yoˬ le. Lawˬ yuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi awˬ yawˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ ga g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'e le a, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ e g'a ve awˬ g'aˇ, peuˬ k'o, Daˍviˆ ehˉ chi awˬ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ g'aˇ ve awˬ g'aˇ chi teˇ hpaˍ leh le, jawˇmawˇ lonˉ Iˉsaˍtaˆ chi awˬ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ponˬ piˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hui geh lo hk'aˬ hk'e caw caw haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo hk'a geh chehˇ leh G'uiˬsha hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh le, G'uiˬsha geh lo awˬ g'aˇ lawˬ yuˬ leh hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ lawˬ yuˬ taˍ ve k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 40, kaˇ naˉ ehˉ 29 te leh 31. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 40, kaˇ naˉ ehˉ 29 te leh 31. G'aˇ nuˇ leh heuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ paiˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ tuˬ laꞈ k'uˉ nawꞈ leh tuˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui g'uiˇ chehˇ ve htawˇ heuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui yaꞈ k'aw juˇ chehˇ ve htawˇ g'aˇ nuˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ a shaꞈ. Ha pehˇ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ leh, nawˬ htaꞈ awˬ yanˇ g'a k'awꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, maˍ k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha geh lo lawˬ yuˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha leh hk'a geh yaꞈ k'aw juˇ k'ai tuˬ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le geh lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Lawˬ k'ai hk'awˇ k'ai ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ biˇ lawꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, a pa G'uiˬsha biˇ lawꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, a pa G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ leh teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Yeˍsuˆ awˬ bon kanˉ te tuˬ, nawˬ yaˇ htaꞈ ka tiꞈ te peuˬ. Nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˇ le le hk'aw lo, nawˬ htaꞈ kuiˬ caˇ ve kaˇ htaꞈ nawˬ laꞈ hk'aw yaw piˇ peuˬ leh, yawˇ awˬ meh awˬ bon tawˇ tuˬ nawˬ te loˬ, te loˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˬ leh, yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e nawˬ te loˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ ceuˬ yawˇ awˬ meh awˬ bon cawˬ tuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˇ le lo awˬ g'euˆ pawˆ piˇ peuˬ piˇ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, yawˇ htaꞈ k'aˉ mui chi mvuh leh, a lehˬ ha k'aˉ ve hk'aw kaꞈ htaꞈ te loˬ, te loˬ. G'uiˬsha chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o nawˬ a loˍ tiˉ te laˇ. Nawˬ te cawˬ ve kanˇ teˇ hpaˍ nawˬ hk'aˬ ma maˇ te peuˬ le. Yawˇ awˬ pon nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˬ leh, yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e nawˬ te loˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teꞈ chehˇ yawˇ awˬ meh awˬ hpon cawˬ tuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo awˬ g'euˆ k'awꞈ piˇ g'awˇ piˇ. Teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, yawˇ cawˬ k'aˍ mui chi mvuh leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kaꞈ ca te loˬ te loˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve laˇ shehˍ hk'aw, jawˇmawˇ ve kanˇ te taˍ peuˬ. Ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo te a veuˬ. Nawˬ chehˇ kuiˬ awˬ tiˉ hk'aw lo shu yawˇ htaꞈ shiˍ laˇ tuˬ k'o, yawˇ awˬ g'euˆ bawˆ piˇ tuˬ k'o, nawˬ te loˬ te loˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ nawˬ dawˇ nawˬ leh, yawˇ a loˍ cawˬ ve hk'e nawˬ te loˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ teꞈ chehˇ yawˇ awˬ meh awˬ hpon cawˬ tuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le lo awˬ g'euˆ k'awꞈ piˇ g'awˇ piˇ. Teˇ nyi le le teˇ yanˇ le, yawˇ cawˬ k'aˍ mui chi mvuh leh, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw kaꞈ